السلام علیکم۔ آن لائن کم وچ اکثر لوگ فیل تھی ویندن۔ میں تہاکوں 100 فیصد کامیاب طریقہ ݙسیندا پیاں۔ ایں طریقے دا ناں ہے منجھ آلا طریقہ۔ منجھ، منجھ آلا طریقہ ݙسیندا پیاں۔ اگر تساں ایں منجھ آلے طریقے تے عمل کرو تاں تساں 100 فیصد کامیاب تھی ویسو۔ منجھ آلا طریقہ کیا ہے؟ جیلے میں چھوٹا ہمی، بچپن دے وچ میں منجھ چریندا ہمی۔ ساݙے گھر دی ہک منجھ ہئی تے اوکوں چھک ویندا ہمی تے چریندا ہمی۔ اڄ میں ٻیٹھا ہمی تے میکوں سمجھ آئی، میکوں پتہ لڳے کہ اوندے وچ واقعی ہک راز ہا۔ او راز کیا ہا؟ گرمیاں ہن، گھاہ کنا ہئی، اماں میݙی آہدی توں منجھ کوں چھک ونڄ، چرا آ، تاکہ شام کوں ولا کھیر شیر وچیسوں، گزارا تھیندا ہئی گھر دا۔ میں منجھ چھک ڳیا ہمی۔ ہک کسی ہئی لمبی جیڑھی زمیناں چوں گزر کے ویندی ہئی تے ولا ہوں کسی اچ چراوݨ ہا، کہیں دی زمین اچ تاں نہ ونڄ سڳدے ہاسے۔ میں منجھ پہلی ݙیہاڑ جیلے کسی اچ سٹی ہے تے پوری کسی ختم تھیندیں تک میں ٻہوں ذلیل تھیاں۔ او منجھ کہیں ویلے کہیں دے گھاہ اچ منہ مریندی ہئی، کہیں ویلے کہیں دے درخت کوں منہ مریندی ہئی، ٻہوں تنگ کیتا۔ ہک ݙینہہ گزرے، ݙو ݙینہہ گزرے، ترے ݙینہہ گزرے، چار ݙینہہ گزرے، ایویں جیلے کجھ ݙینہہ گزرے، ولا آسانی تھی ڳئی۔ میں چھوٹا جیہا ہمی، کہیں ویلے منجھ دے اتے ہی چڑھ ٻہندا ہمی، کہیں ویلے نال ہی ودا رہندا ہمی۔ ولا کیا ہوندا ہئی کہ میں منجھ دی کنڈ تے اتے ٻہہ تھیندا ہمی، منجھ او کسی اچ پیندی جو ہئی، او صرف کسی ہی چردی ہئی۔ پورا چکر لا کے واپسی اپݨے گھر اچ ساہ آن کڈھیندی ہئی۔ او نہ کہیں دے گھاہ اچ منہ مریندی، نہ کہیں دے درخت دا پتا کھاندی، نہ کوئی نقصان کریندی۔ میں کہیں ویلے اڳوں پچھوں، ٻال ہمی، کھیݙدا ودا ہوندا ہمی، تاں ولا ای او کہیں دے پاسے نہ ویندی، او اپݨی کسی اچوں سدھا چکر لا کے گھر آن پہنچدی۔ جیلے ساݙی منجھ پوری کسی چر کے آندی ہئی، پیشیں کوں گھن ویندا ہمی تے مغرب دے ٹائم گھن آندا ہمی۔ او جیلے آندی ہئی، اماں ساݙی پچھیں ڈھنگا ٻدھ کے کھیر ݙوہیندی ہئی تے او ولا وکدا ہئی۔ ہݨ اوندے اچ ہئی کیا؟ منجھ کوں ہیلک کیتا اساں کسی دا۔ او پہلے ایݙے ایݙے بڑا زور مریندی رہ ڳئی، لیکن او جیلے ہیلک تھی ڳئی، عادی تھی ڳئی، او پوری کسی چردی ہئی، شام کوں آندی ہئی، کھیر ݙیندی ہئی تے اساں خوشحال۔ آن لائن کم کرݨ دا طریقہ ای ایہو منجھ آلا ہے۔ جیلے نواں بندہ آندے، او کہیں ویلے سکھدے گرافک ڈیزائن، کہیں ویلے سکھدے ویب ڈیزائننگ، کہیں ویلے سکھدے کنٹینٹ رائٹنگ، کہیں ویلے او کوئی فراڈی کم شروع تھی ویندے، کہیں ویلے کلک آلا کم شروع تھی ویندے۔ ایݙے ایݙے منہ نہیں مارݨا۔ ہکا کسی پکڑو، ہکا لائن پکڑو، اور اوندے اچ او تک ودھدے رہو جے تک تساں کامیاب نہ تھیوو۔ مثال دے طور تے اگر تساں ویب ڈیزائننگ سکھدے پئے وے تاں پچھے ہونکوں سکھو، ولا او تک اوندے اچ ودھدے رہو جے تک تہاکوں پہلا کلائنٹ نہیں ملدا۔ پورا سکھو، سکھݨ دے بعد ہوندے اچوں پیسہ کماؤ، ہوندے اچ پہچان بݨاؤ، یہاں تک کہ تہاݙے ٹائٹل نال لکھیا ونڄے کہ امتیاز سیف اللہ ویب ڈیزائنر ہے۔ پچھیں تساں نے کامیاب۔ ہݨ منجھ کوں تاں میں سکھا ڳیا ہمی، ہفتہ کھن تے جیڑھا لڳا ہئی اوں ذلیل تے کیتا، لیکن منجھ میݙی ولا پوری کسی چردی ہے تے شام کوں آ کے کھیر ݙیندی۔ تے اگر جیڑھا ساݙے پڑھیا لکھا طبقہ ہے، او ای ہوں منجھ آلے طریقے تے عمل کرے، ہکا کسی پکڑے تے اوندے اینڈ تے ونڄ کے اپݨا پھل گھنے، پیسے کماوے، ڈالر کماوے، تاں 100 فیصد کامیابی تھی ویسی۔ بس اڄ کنے تساں تگڑے تھی ونڄو، منجھ آلا طریقہ پکڑو، ہکا کسی پکڑو، ہکے بندے دے لڑ لڳو، ہکے بندے کوں مینٹور بݨاؤ، ہکی فیلڈ اچ کم کرو تے فری لانسنگ کرو، پیسہ کماؤ، خود خوشحال تھیوو تے اپݨے گھر آلیاں کوں خوشحال کرو، والدین دی خدمت کرو، ذال دی خدمت کرو، ٻالیں دا مستقبل بݨاؤ۔ اے سارا کم ہوں ویلے تھیسے جیلے تساں ڈالر اچ کماندے پئے ہوسو۔ اگر تساں روپے اچ کماندے پئے وے، چاہے لکھ کماندے پئے وے، چاہے 1.5 لکھ کماندے پئے وے، پوری نہیں تھیندی۔ ڈالر اچ کماؤ، 500 کماؤ، 1000 کماؤ، 1500 کماؤ، 4000 کماؤ، دھوڑاں پٹا ݙیو۔ ساݙا سرائیکی خطہ ٻہوں پچھوں ہے۔ اور اساں ہیں سرائیکی خطے کوں ہی پروموٹ کریندے پئے ہیں، ہیں سرائیکی خطے دے اتے کم کرݨے، ساریاں کوں منجھی تے لاوݨے، منجھ آلے طریقے تے لاوݨے تے ساریاں کنے اساں ڈالر کماوݨے ہن انشاءاللہ۔ بس اڄ کنے تساں ایکوں وائرل کرو، منجھ آلے طریقے دے اتے چلدے پئے ہیں، اساں سارے انشاءاللہ کامیاب تھیسوں۔